क्यों दादा, एक बात तो हमारे न्यू बताड़ो कि लोग सब स्टेट का सब भाषा बोले, पर यार हमारा मालवा वाला लोग मालवी बोले हैं तो क्यों शरमाय, क्यों शरमाई रहा हो दादा? करो, अगर मालवी बोली नी सको तो मालवी वाला ने सपोर्ट तो कर दो रे दादा। काई वई जागा, पैसा लागी रहा कई? तमारे पैसा लागता हुए तो कही दो। ने एक बात न्यू बताड़ो, तमारे जलन कणी बात नी है, हैं? जब थमार गांव को ज आदमी आगे निकले तो थमार का की जलन, थमार स्टेट को ज आदमी आगे निकले तो थमार का की जलन? किनी बात नी जलन वई जा तमारे, हैं? फेर चिकोगा, पाछे बुराई करोगा का? हाँ, कई काम करे, कई काम धंधा ज कोनी उनके लिए। वणा के काम धंधा कोनी तो तमारे कई काम धंधा? यो भी तो बताड़ो। दूसरों को हदवा दे, पहले आपने भी तो हदी लो, का आपने कई जगह, हैं? कणी की बुरा मत होचो रे, टापरा में से जगह मत करो, मत करो कणी की बुराई। हकीकत कही रहा हूँ थाने, मानी लो यार, बैजा हकना। ने आप कणी भी गाम में, जणी गाम में निकलिया नी, ने अगर वणी गाम में तम कलेक्टर भी बनी गया नी, तो लोग तो यूं कहेगा, "हो, वेगा, वेता रे।" लो, ये जो मंच पे गया जाएगा नी, "अरे, ये तो हमारे गांव का छोरा है, हमारे गांव का जी, वो।" जणी गाम में थम रही रिया हो नी, वणी गाम में अगर थम कई भी कर लोगा, तो थमारे लोग अतरा यो नी करेगा कि यार, हो वेगा, भले थम कतरा ही फेमस हो नी, तो ही लोग न्यू ज के, हो वेगा। थम मेहनत करी रिया हो, थमारे सपोर्ट नी करेगा। क्यों नी करेगा? जलन, खाट, आगे कते निकली गया, छोरो आगे निकली कते जा। अब दादा, लोग हम टैलेंट वेगा तो खुद ही निकलेगा। केवा की जरूरत है कौन, तमने तो कहे। हकीकत कही रहा मैं तो। हाँ। ने फिर कदी करेगा, यो कहेगा, आप फेमस वेगा ने, यो कई करेगा, जब जो फेमस हुए नी, जब जो फेमस हो जाए, तो लोग हमारे गांव को जाते हैं। का हमारे गांव को है, तो जब वो तमारे सपोर्ट मांगी रहो जदी दीदा था सपोर्ट, हैं? अब कही हमारे गांव का आदमी है।